Iminen-nneɣ ɛezzin, slam Rebbi ɣif-wen, d merḥba yes-wen ɣer inɣmisen n tadeggat-ad. Ad nzwir s lɛanawin. Ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis isteqbel ass-a g Rrbaḍ lqis Jesse Jackson, amkinna isteqbel lahel d lwalidin lwacun xef itug ttaɛeddu xef ifassen n Daniel Galván. Daniel Galván izri tifawt n wass-ad bnid lmeḥkama tanamurt n Spanya, fir mag ittwamẓ asennaṭ g temdint n Murcia. G Skura iḍfurn i Warzazat niwi-d yiwen rrupurtaj xef yiwet n taddart taqburt ɣer illa umezruy axatar zeg zik lḥal neɣ d cigan iseggasen g leɛmer. Mreḥba yes-wen i tikkelt yaḍnin. La nsfel s inɣmisen igeldan, g isteqbel ass-ad lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, ad t-inṣer Rebbi, g lqeṣr ageldan g Rrbaḍ, lqis Jesse Jackson, nna igan tawada n twuri ɣer Lmeɣrib, g d-yiwi lbalaɣ ageldan mas s lmsibt-ad issemɣer Jesse Jackson s tzemmar nna itegga lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis g usegmi n tmazirt xef ubrid lmacariɛ ikswaten d iɛedduln ixatarn deg-s itugn. Amkinna isnimmir lqis Jackson asegmi d tizi ɣer iwḍen laqalim n ifus, s umata g iger n tililli d lbinya taḥtiya, xef ibedda s ixef-nnes g twada taneggarut iga ɣer temdint n Daxla. Amkinna d-yiwi lbalaɣ ageldan mas lqis Jackson iga cigan n tzemmar i lfayt n uḥeṭṭu n imur n midden. G uneggaru, yiwi-d lbalaɣ ageldan mas assemɣer iga lqis n twiriwin d tzemmar itegga lǧalala agellid i lfayt n Ifriqiya, ifus n ṣṣeḥra, g iger n usegmi idamen d usili zeg watig n tudert n imezdaɣ n lemnaṭ. La nttɣima g inɣmisen igeldan, g isteqbel lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Rebbi ad t-inṣer, ass-ad tlata g Rrbaḍ nnit lahel lwacun imi iǧra ttaɛeddu xef lɛaraḍ lwacun-nsen xef ifassen n lmujrim aspani Daniel Galván. G d-yiwi lbalaɣ ageldan mas lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, g uyad n usteqbel iga i lahel n icirran-ad, innurz ad-nn issiweḍ tabrat mas la gisen itcar lehmum-nsen, yusi anezgum i ma ijran i warraw-nsen d winna ten-iḍerran g lexwaḍer-nsen s ssabab n ddurt issiɣen arraw-nsen d later ur iḥlin nna tuǧa g twengimt-nsen. Amkinna iwekked lbalaɣ ageldan mas tasurift-ad iga lǧalala agellid la teṣḍhira taɣḍeft d rrɛayt ittaka lǧalala-nnes i uḥeṭṭu n imur n midden s ukswat-nsen d umeẓyan. G ccan-ad nnit, tusfan ass-a g Madrid igrawn n umciwar inger inabdaden imɣrabin zeg lwizara n lɛedl d lḥurriyat, ayd iqrinen-nnes zeg Spanya, afad ad mrar rray xef ddɛut n Daniel Galván, xef ittuɛyib mas la itɛedda xef lɛaraḍ lwacun imeẓyan. Tawada-yad tusa-d fir mag uca ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis lamer-nnes imeqqurn i Ssayed Muṣṭafa Rramid, lwazir n lɛedl d lḥurriyat, akkad irzu d uqrin-nnes lwazir n lɛedl n Spanya tisurifin n izerfan ɣa itugn g ddɛut n Daniel, fir ma as-ittwakkes lɛfu nna ikkan itmuc-as. Tanbaḍt n Spanya zeg tnila-nnes twekked mas da ttmɛawan ayd tanbaḍt n Lmeɣrib g ufukku n ddɛut-ad. La nttɣima daymen g ddɛut n Daniel Galván nna izrin ass-a bnid n Fernando Andreu, lqaḍi n lmeḥkama tanamurt n Spanya. Daniel xef ittuɛyib tamukrist n ttaɛeddu xef lɛaraḍ n 11 n icirran imɣrabin. Ittwakkes-as lɛfu zeg isekka isfayd g tizwiri. Ittwamẓ asennaṭ letnayn xef ifassen n irgazen laman n Spanya, g temdint n Murcia, tnila tafasit n Spanya. Izri ass-a g tasaɛt n 9 n tifawt bnid lmeḥkama ɣa inin awal-nnes g lmejriyat n ttaɛeddu iga uneggaru-yad xef lɛaraḍ lwacun imeẓyan imɣrabin. Zeg inɣmisen n tmazirt-nneɣ nnit, idda ad itusɣim aska larbaɛ lmejlis n imalas n tenbaḍt s rryas n uxatar n lḥukuma Ssayed Ɛebdelilah Benkiran, agraw-ad ɣa itumra rray xef cigan lmacariɛ n lmarasim d umtafaq ɣa ilin inger Lmeɣrib d Fransa g iger n ṭṭaqa tanawawit. Tesɣim lmendubiya tanafellat n waman d lɣabt d ukus n unsem n wacal ass-ad g Rrbaḍ tawala lɛadiya n lmejlis anafella n tṣiyyat, g itumra rray xef izerfan isnyuddu lumur n tṣiyyat g lmusem n tṣiyyat d iṣiyyaden g tmazirt-nneɣ, amkinna ucan leḥsab d lanwaɛ n luḥuc ittuṣiyḍen g useggas izrin. Zim Lajbali d Muḥemmed Caqrun d Fedwa Caɛu. Ayraw-a yusi-d ad isseccen min sasn ad itwagi usiddi d useggas n tuyemra i d-yusin 2013 d 2014. U zi isra ass usenti d unfarar zi tuymra i maṛṛa min immaren, ura d wanect iǧǧan ateyman di ass, amac ad isseccen rɣeǧǧet n tuymra n useggwas 2013 d 2012. Aseggwas i gikkin netta itwassen s waṭas n wagra n tuymra, minzi min iǧǧan n waḍu deg wazɣat, da icna minzi da dini anẓar aṭas u da iǧǧa beṭṭu n tajyuɣrafit d ussan n trarit d tmanit n waṭas n rmar. بالنسبة لتوالد وتكاثر الوحيش بصفة عامة. Ayen immaren di Lmeɣrib ad tawḍen ɣer 68504 immaren. Deg iyyaren innuṛẓmen i maṛṛa iwdan niɣ iyyaren issuyuren, tixef tbeddant tmesmunin d ccarikat n tuymra. Deg uraji ad teswiza ɣer iyyaren n tuymra di usari, iɣa iggen tyumi i tmuṛa i itwassnen s tuymra. القنص السياحي اللي كيعتبر Tuymra n usari, netta d ij n iyyar ɣas tyumi tameqqrant xeddcuraḍ, u ɣas rhimmet, xasen minzi Urupa ɣas min immanen x 10 n lemlayen zeg yin immaren, u nitnin udsen i Lmeɣrib ɣa 3 n tsaɛatin, ixsa ad ten-d nawi ina i teggen tuymra, ḥuma ad zis negg aɛdar n iyyaren-a n tuymra ad irin ccnan. وضع هيكلة هذا القطاع بصفة، يعني، ملائمة. Asqam ufeǧǧa n tuymra yisi izerfan usiddi n 2013 d 2014, netta ad isiri izerfan tifras n tabyulujit n mkur min immaren, u izemmar ad innuṛẓem useggwas n tuymra di 6 uktuber 2013 i d-yusin i maṛṛa min immaren. Zeg temdint n Rrbaḍ a nmatti ɣer temdint n Berkan, g d-niwi yiwen rrupurtaj xef teɣbalut n Fezwan, nna ittuɛdilen, ttuqwem s kul nna ttḥtaǧan imerrayen. Taɣbalut-ad la ɣer-s tteddun midden zeg mani tazga ḥma ad tfewjen, sgunfan, zrin deg-s lweqt iɣudan. Amkinna swin aman-nsen ad ttinin mas ẓilen rebɛaḍ niɣ ncayat neɣ ẓilen i ṣṣaḥt s lɛamt. Ugar xef uyad d Muḥemmed Ceqrun, Riḍa Lbrahmi. Tara n Fezwan n Tafit d nettat d urus xinctar d usebbeb di tɣiwant n Fezwan, u nettat tessent deg usggwas n 1963. U di ussan-a ineggura imsar-as ijj usemɣar d uɛdar d amaynu ḥuma inni ɣas d-ittasen ad ssaran u ad sgenfan ixef-nsen ad afen maṛṛa min rezzun. الحامة المعدنية لفزوان. Tara n Fezwan n rmeɛden, nettat d tisint n tɣiwant-a, d imi n ttadaf niɣ di umussu usebbeb. Deg uneggaru-ya imsar-as usemɣar d uɛdar d amaynu i tara n Fezwan, minzi ɣas rhimmet s waṭas x usgenfi. للحامة المعدنية نظرا للدور الذي تلعبه من الناحية الاستشفائية. Yeɛni aman-a, bennesba i linsan, swa aman ṭabiɛiyin, yeɛni ddawan cella lmasayel, u tuɣa zik cwiya da wa tneqqes mimi, tuɣa ttajhizat naqṣa, a sidi. Iḍu beddlen qic lbinayat d ttajhizat kada, waxxa amenni, beṣṣeḥ yeɛni iwdan mazal tɛanan zi cella lmasayel. Waxxa reqwam i yetxessan udrusen di tɣiwant n Fezwan, tara-ya tetwassen s usari u s waṭas di tfeswin. Aṭas i ɣas d-ittasen, minzi tara n Fezwan tettwassen s usgenfi n waṭas n rehracat. U zi min tesgenfa nettat aẓru di tiẓẓar. Aman-a daysen ijj n nnfeɛ d ameqqran. Wenni ijarrben aman-a, qaɛ ɛemmas ad ibɛed zi umcan-a, walakin aman-a seḥḥen, a sidi, ijj n nnfeɛ d ameqqran i ddat n linsan, i lklawi, iẓar. Ṣellḥen i lklawi, ṣellḥen i nbula, ṣellḥen i weẓru ittilin في المثال ديال الكلاوي هذا، dinna. Netta zdanin, netta yemma, netta wa ɣri xamen nesdanin. Aman ṣebḥan, walakin ixeṣṣ ad yili cwi n nniḍam. Tara n Fezwan tidet d ijj n wagra, ɣas rhimmet tameqqrant x ṣṣaḥet uterras, ura di usari. S uya, aɛdar-a d usemɣar i d as-yetwaggen, a zis tiri rhimmet, minzi tzemmar ad tawi aṭas imessariten, man aya ad iswiza di tyumi n tɣiwant n Fezwan d imezdaɣ-ines, u ad tettwassen ra d nettat am tarawin timeqqranin n waman di Lmeɣrib. Zeg ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, a nmatti ɣer ineɣmisen n tmizar n berra, niwi-ten-id zeg Mirikan, Lyaman, Tunes, d Saɛid Lbuɛezzawi. Terdel yat n ṭṭiyyara n hélicoptère i tferri lqewwat n waman n Mirikan assenaṭṭ n letnin. Lmejriyt-a da tejra i lqaɛida n Hansen, jaj n ljazira n Okinawa i Lyaban. Xef lḥsab inna yan unebbaḍ amirikani mas lhélicoptère ddaɣ tattuy i lweqt ar tuyya tunnunt i terbiɛt n lɛesker. Ar ittini mas ar dɣi isul yuk zi terbiɛt ddaɣ ur ta yettyafa, imcinna ttujnejmen craḍ yaḍnin. Tumeṛ tmawast n berra n Mirikan ass-ad n ttlata kull lmuweḍḍafin-nnes illan i ssifara n Lyaman afad ad ffɣen tamazirt. Rray-ad yusa-d ḍart mi tuggʷed Amirikan zi ttehdidat yuzen ttenḍim n Lqaɛida afad ad iwwet i ci yan n ssifarat i ccerq n wammas d Ifriqya. Ar nsekti ya mas ar dɣi iqqen wattayen n 19 n wansa ya diplumasi n Mirikan i ci yan iḍɣaren. Inna Racid Lɣennuci, anemɣur n ukabar n lislam iḥkmen tamazirt n Tunes, mas ɣin ad ddun ɣer listifta afad ad raɛan is ɣin ad ḥafḍen xef tsendutin neɣ d lmuassasat itn-yuddun lumur n tmazirt. Rray-ad yusa-d ḍart n mayd inna mas lmuɛaraḍa i tmazirt lla tegga tizemmar tixatarin afad ad terdel tanbaḍt d-iffɣen zi ṣṣnadeq n lintixabat. Ad nɛid ɣer ineɣmisen n tmazirt-nneɣ. Ki teɛlem lwizara n lawqaf d lumur n lislam mas tawuri n uraɛa d uḍfur n wayur n Cewwal tedda ad tili askka s Rebbi, askka n larbeɛ imsasan, neɣ d askka n larbeɛ 29 Remḍan 1434 hijriya, imsasan d 7 ɣuct 2013 miladiya. Ad nsutur kull win iɛlan ayur n Cewwal ad iɛlem xef ubrid n larqam n tilifun nna traɛam dɣi xef ubrid n telfaza. Ad nmatti dɣi ɣer temdint n Tiznit, gmi d-niwi yun rrupuṛṭaǧ xef uzemz n ussufeɣ n zzka n lfiṭr d mimc ɣa ttwakkes zzkat, d Lḥusayn Amazzal. F lliɣ tga temzzkat n lfiṭr tin wala budd f kaygat amuslem, d lliɣ tga ɣ tɣawsiwin ikcemnin ɣ ssunt n urqqas n Ṛebbi taẓallit d ufra fell-as, ar nettafa leswaq n tmazirt-nneɣ ssniyan amussu ɣ ma d-iẓlin s temsaɣt n imendi. Slawan akk aylli igan ɣ wudci n imezdaɣ ɣ kaygat tasga. Azun d irden ad ttemẓin i talfeṭṭrin. Tekkis tifeṭṭra i lɛada-nneɣ i kan tga, bac ad ikemmel Remḍan-nneɣ s tifeṭṭra-yan, kud nɣila d tadeggwat, neɣ ass-ad nit wala ṣṣbaḥ, in ca Allah, a ntekkis tifeṭṭra-yan, a tent nakka i midden-nni sis iḥtajjanin. Ar nessaɣ irden, ar gis ntekkis talfeṭṭrin i dderrit, i willi s ntkellef ɣ ammas n tgemmi, ar asen ntekkis talfeṭṭrin. Kraygat yan nekkes-as talfeṭṭrt-nnes ar tent nakka, ar tent nsmuna ɣ ya wadlin, bac yat lxenca ar tent nakka i walli iḥtajjan lxir-an. Imezzenza ɣ ugdaz illan ɣ tuẓẓumt n Inezggan ar ttinin mas tamsaɣt n imendi d ukkus n talfeṭṭrin gis inaqes, slawan akk lliɣ ast ttekkisen tugt n midden ɣer tedrimt. Rrawaj ktin ɣila, wana ɣila cwiya inaqes, rrawaj cwiya. Brati tkun ɣir leflus ɣila. Lḥubub cwiya illa, kun lmujud, ula win berra ula win tmazirt. الرسول صلى الله عليه وسلم ifreḍ amat zakat lfiṭr، الصاع من الشعير، الصاع من التمر، الصاع من، yeɛni kullu lli igan mutadawal, lli cttan ɛammat lbalad, ɣinn igan wajib a gis ttukkas zakat lfiṭr. Nekni ɣ ammas n Lmeɣrib ɣila, za cettan midden tumẓin, cettan irden, cettan farina, yeɛni lmasayel za ttukkas zakat lfiṭer. Atig n talfeṭṭrin ɣ usggwas-ad ibidd f wanawen n imendi. Atig-ns x temẓin ilkem 7 n ddrahem, ibḍu nger 10 ar 13 n ddrahem nger wanawen n irden. Asggwas-ad ixulf x winna izrin, macku asggwas adday d-tjawer lemsibt n lɛid, midden la ttamẓen iberdan afad ad zrin lɛid id lahl-nsen d lwalidin-nsen, meɛna la ttafan tamukrist g lmerkub, waxxa ttafan tawala ɣer lmerkub, la ttɣiman s ssaɛin d wussan g lmaḥeṭṭat, amkin la itzayad watig n lmerkub. Maca asggwas-ad la nttannay lmaḥeṭṭat uran d amlɛat, midden neɣ d imsafren drusen. Zg lmaḥeṭṭa n Lqamra g Rrbaḍ, ad nannay rrupurṭaj d Ɛica Ayt Ḥejjaj d Anas Ṣwaleḥ d Jawad Rḍwani. Myarn willi ittmuddun kaygat asggwas ad zzrin ussan n unukmu d leɣla g ummutti unṣib. Asggwas-ad amussu ur igi lɛadi g lmaḥeṭṭa ṭṭuruqiyya n Lqamra g Rrbaḍ. Mkda ttinin willi gis ixedmen, lkiran ujaden, ttaman izga mkelli iga ussan yaḍnin. الظروف ديال المحطة حاليا دابا ما كاينش زحام بزاف ولا هادي، والناس مضبوطة الطريفة ديالهم، والناس ما بقاش كيما الناس وعاد دابا شي شوية وهادي، وما بقاش هداك الزحام اللي تتعرف فيه وهادي. هاد العام القضية شوية ناقصة، ما كاينش شوية البلايص، ما كاين هادي، والمواطنين زعما ما كاين لا ثمن زايد لا والو. قال لي رمضان اللي خسر العرضة، ما كاين ما يدار. الطريفة عادية. Waxxa izmaz zgan g ugensu n lmaḥeṭṭa, wayenni kra n lmusafirin ar smummuyen s mas drusen lkiran lli ttawin s tmizar-nsen, amma ttaman netta ay iga. Riɣ ad safreɣ, ddiɣ-d akken ur ufiɣ lkar, ur nessin tna ttaman, meɛna nini ttaman is iɛta is ur iɛti, Allahu aɛlam. Lmuhim, nkka-d akken ad nsafer ur nufi lkiran, inna ɣir lḥel. Walu ma nessexsa, walu, mi tnid iɛemmer, kulci iɛemmer. Leɛwacer asggwas-ad d-imsasa d Remḍan d usunfu n ṣṣif, ay aɣ-isebbeben tadersi n umussu g ugensu n lmaḥeṭṭat n ummutti unṣib, neɣ nnaqel lɛumumi. Ffir n Ḥesna Lxawlali iwwi tasemɣurt asggwas izrin g Malizya, d Hajar asggwas-ad, Aḥmed Ɛali Ɛessal iwwi tasemɣurt n tejwid Lqur'an Lkarim g Ljazair, g ḥemzur amaɣaribi. Aḥmed Ɛessal iga tamatart iḥlan i iɛerrimen d tɛerrimin n Lmeɣrib, nna iɣin ad issuref kull tificayn n umḥizwar, irnu kull iqrinen-nnes agis ittemḥizwarn, al ttmenzaɣen ɣef tsemɣurt n Lqur'an n tejwid, neɣ d tejwid n Lqur'an Lkarim n usggwas-ad. Al nttini ayyuz i Aḥmed Ɛali Ɛessal d kull imeɣrabiyen d akk mani g llan. بوشوشة من دولة الجزائر. هنيئا لمحمد بوشوشة من الجزائر. هنيئا لمحمد بوشوشة. Zeg Warzazat niwi-d yiwen n rrupurṭaj xef yiwet n taddart taqburt ɣer illa wahli n isggwasen g leɛmer d umezruy aqbur zeg zik n lḥal. Ad nissin ugar xef taddart-ad d Mimun Ṣufi. Lwaḥa n Sekkura zi lwaḥat ɣer illa ij n waẓli uḥḥed-s di ljanub ccerqi. Di lwesṭ n tiyni ntaf ij lebni itɛeqqab ttarix-nnes ɣer waṭṭas n leqrun iɛdun. Lebni yesscanen lḥaḍarat iɛdun di Lmeɣrib. هاد الدار هادي Axxam wenniti ɣer leɛmer-nnes iɛeddu 730 iseggusa. Win t-ibnan Lamir Abu Tabit Lmarini, sanat 700. Lebni amec twalam, ibna ɣir s ucal. Neccin nṣun amcan-u, iryazen n sselṭa nitnin i tuɣa dis izedɣen aṭṭas n leqrun. Aneggar-nsen Ḥmed Nnaṣiri, di listiqlal. Lebni aqdim i qqaren Leqṣur, tuɣa dis ij n ttasiɛ d ameqqran, zedɣen dis aṭṭas n lwacunat d idbiren yessawaḍen lexbar. هاد الثقبات اللي كاين هنا في هاد السارية هادي، كنقول السواري، هاد السواري هادو، هادو أربعة. علاش؟ لأن ديك الساعات كان تيجي داك الحمام ديال البريد. تيجيب الرسالة للبريد، تيجي هنا مقر ديالو فاش تيقعد يتصارح وياكل ويعاود يخرج، يعاود يمشي يرد الجواب. Ixxamen iqdimen tuɣa disen ij n umcan xaṣ s inujiwen, niɣ yinni zzi inneqḍeɛ ubrid, ur ttifen mani ɣa ṭṭsen. S uya ad nili niweḍ ɣer tgira n yineɣmisen n tdeggat-ad. Yan lweqt idrus ad teddum ad tḍfurm lḥalt n lmenzel d Ẓuhra Lmeḥjubi. Nuǧǧa-ken g lman d lehna, al askka s Ṛebbi.